Hune', kab'e', oxeb'. Hanik' niẍtej unin, yin̈ sb'i N̈a Munil, yin̈ sb'i Skon̈b'al Ab'xub'al Popti', xjab'e pax hunxa ni'an kuy ik'ti' no' kab'k'on̈ ẍik yeb' no' oj, hakti' sb'i paxo. Oẍimi xin cheyoche heyab'e. Tolob' xol hun niman q'eb'taj la ay kab'k'on̈ no' niẍtej ẍik tioẍ unin, hune' no' Is sb'i, hunxa no' Pat, haxkami xol te' spat mapitzk'a no'. Xol hun q'eb'taj tu' tela no' xol telajil no'. Yaja' matzet chal sk'ul no' Is yeb' no' Pat haxkami kaw k'ul yekan̈ ni'an yatut no'. Hune' sq'ejb'alil yin̈ n̈ab'il la, ab' lan̈an sq'axni no' Is yeb' no' Pat, hunep tu' ma'ichikoj sk'on̈k'elax te' pulta. Kolinwej an, chinkamoj an yu chew. Ẍi ab' ich oj. Hajwej pulta wet an. Tz'ayojab' hek'ul win̈ an, q'axnojin ninoj an heyin̈. Matzet chexwute an, mach chexxiw wet an. Wal no' Is yeb' no' Pat kaw matz'apaxkan̈ sk'ul no' yin̈ ich oj. Haktu' mahu sk'an̈b'an no' te' pulta. Mayaniktoj ich oj sn̈e yul n̈a. Hunep tu' matzotelkan̈ ich oj hunekxa. Wak'am chu hinkajtzenpax ninoj woj an. Oq'ojab' hek'ul win̈ an, hajwej ninojxa te' pulta wet an. To ay tzet chexwute an xin? Haktu' mahu yok no' Is sajnoj nich'anxa te' pulta. Wal no' Pat ma'ok no' ya'to hune' xi'al ha' yib'an̈ q'a'. Hunep tu' matzotelkan̈ ich oj hunekxa. Taxka matzet hek'ul tato ha'xa pax hinq'ab' ti' chinkajtze an la. Ẍi pax no'. Mach chexxiw wet an, matzet chexwute an. Haktu' xu yoktoj ich oj yul yatut no' Is yeb' no' Pat. Ton̈e yintajil no' ma'oktoj. Stxamxan̈e no' makan yintaj. Wal ha' ha' lan̈an skajb'ikan̈ ha'. Hunep tu' matzotelkan̈ ich oj hunekxa. Ton̈e ayto hune', kaw chewto chab'e swi' hintxam an. Wak'am chehaj ninojxa te' pulta kat hinkajtzenpax an. Wohtaj an ta hayex ti' kaw k'ul hek'ul. Ẍi no'. Haktu' mahu sajni no' Pat te' pulta. Wal no' Is ib'ilxa ich xi kajla ha' yu no'. Kajtze hatxam tu' xin, wuẍtaj. Ẍi no' Is. Man̈e hajlo te' pulta mameltzona sb'a ich oj, matolemna no' yib'an̈ no' niẍtej ẍik. Wal no' ẍik itz'atxa ye no'. Hatik'a tu' mayaq'ni tiẍlaho no' Pat ha' kajla ha' yin̈ ich oj. Ayaya, mi, aya! Ch'awi, ma'elkantij yin̈ an̈e yul yatut no' niẍtej ẍik. Hune' ti' mach kan yin̈ hakti', chinmeltzo hunekxa an. Ẍi no'. Wal no' Is yeb' no' Pat xin, ma'ahkantoj no' swi' yatut skolo' sb'a. Hunep tu' xan̈e ch'ojli icham ta oj yet ma'apni b'ay ay yatut no' niẍtej ẍik. Palantik'a mahu yok no' yul te', yaja' tz'inan xanahi. Ay no' la. Ẍi hun ich oj, syeni ahtoj yib'an̈ n̈a. Ta xkotxolb'a kob'a kat jahto jib'an̈ hununon̈, chon̈ahoj apno swi' n̈a tu'. Ẍi hunxa no'. Haktu' mahu xan̈wakan̈ no' oj yib'an̈. Wal no' ich oj matz'a'i, ha' no' makan b'ab'el. Yahxakan apnoj no' swi' te' n̈a yet ma'awikan̈ no' Is. Kolwej heb'a, ay yaq'b'ilxa ha' kajla ha' la. Ẍi no'. Yu tu' no' ich oj xaxtik'a ab'len ha' kajla ha', ma'ichikoj sk'uyk'un no' yu xiwkilal. Machoj, machoj. Ẍi no'. Matxa xwachi an. Ma'elkanoj no' yin̈ an̈e, haktu' mahu yay han̈na sunil no' oj. Ch'awikanoj icham ta oj, matokanoj xol q'eb'taj. Ay no' kotxin̈e, b'oj xek'la xan̈e stokanoj. Yet matxa no' oj xin, ma'aytij no' niẍtej ẍik yib'an̈ n̈a, ma'ok no' swatx'enojikoj spulta. Ta chal tu' niẍtej unin, japnixa napax yin̈ slahob'al ni'an kuy ik'ti' ti', yaja' yilal jinipaxil tu' hune' kuywab'al chal yin̈ hakti' la. Nann̈etik'a ju mak ta xkochahtoj yul jatut, haxkami mach johtajoj tzet ch'ek' aytoj yin̈ yanma. Wak'am ta saq'al stzotel jet, yaja' mach johtajoj ta xchichon̈koj sk'ul jin̈. Ta chal tu' niẍtej unin, xjab'pax tzet yel, yuch'an tioẍ tet, xjalpax tet kaw cheyil heb'a, kaw chetan̈e heb'a. Xjilwej kob'a. Howe, kan̈e, oxe, kab', hune'. Kelucu no kucu, kelucu no kucu.